Sahabat YKB, sanang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pu renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Baskongkol Jahat, berdasarkan Yohanes pasal 11 ayat 45 sampai ayat 57. Ayat renungan ada di ayat 53. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, berfirmanlah Tuhan, kotong siap untuk mendengarkannya. Amin. Yohanes pasal 11 ayat 53. Mulai dari itu hari tu, dong baskongkol untuk bunu sang Dia. Sodara-sodara, kadang-kadang ni kotong buat bae untuk banya orang, bisa bikin orang dong pung hati senang, belum tentu semua orang ju ikut senang. Bisa sa ada orang yang iri, cemburu, kas jelek kotong pung nama, ko berusaha kosi ame sang kotong. Nah, sodara-sodara, itu para imam dan ahli-ahli Torat, orang-orang Farisi dong bikin begitu ju sang Tuhan Yesus. Dong iri mo mati. Andia ko dong baskongkol untuk bunu sang Tuhan Yesus. Dong tu iri karna Tuhan Yesus bisa bikin banyak mujizat. Apalai Tuhan Yesus kas bangkit Lazarus yang su mati, kas hibur Maria dan Marta. Orang-orang dong taheran-heran dan semakin percaya sang Tuhan Yesus. Orang-orang dong son toe lai deng dong. Andia ko orang-orang Farisi, para imam dong mulai baakor ko bisa tangkap dan bunu sang Tuhan Yesus. Nah, sodara-sodara, suka bairi tu paling son bae. Bisa bikin orang jato ke perbuatan-perbuatan yang jahat. Di mana-mana terlalu banya orang yang suka bairi. Dalam gereja, dalam masyarakat, dalam dunia kerja, apalai dalam dunia politik. Pokonya dong bakosi rame, dong barabe. Nah, kasian su orang yang son salah apa-apa, mau balajar dari Tuhan Yesus, tapi tampias kana kosi, karna ada orang yang bairi. Sodara-sodara, tapi kotong son perlu putus asa. Tetap berdoa dan berjuang untuk melakukan apa yang baik dan berguna untuk banyak orang. Tetap berdoa dan terus memohon pertolongan Tuhan, pasti Tuhan son tutup mata ko kas tinggal sang kotong. Amin. Mari berdoa. Terima kasih Bapa yang ada dalam surga. Saat ini Tuhan kas ingat kotong semua untuk hidup dalam kedamaian dan tidak selalu bairi, tetapi mau menjalankan keteladanan dari Tuhan Yesus. Mari berkati kotong semua Tuhan, dalam nama-Mu yang kudus, Yesus Kristus, kotong berdoa. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.